जय सरना। जय सरना। जय धरम। हाँ, जय धरम। शांति ची चाला अयो एमा। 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 ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति ची चाला अयो एमा। शांति ची चाला अयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति ची चाला अयो एमा। शांति ची चाला अयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति ची चाला अयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। हे परम शक्ति सत धर्मेस, एमा गे होरमर गे एड़पा, चाली नू, परिवार नू शांति, शांति। ख़ेक्खा चोदआ होरमर और महसूस नना कि चाला अयो सचमुच नमा होरमर गे शांति चिआ लगी रई और नम्है समाज खोंड़रआ लगी और धर्मेस गही चाली नू और धर्मेस गही एख़ नू बरअर की होरमर अपना महत्व नना हाल कनर की एन सरना धर्म प्राकृतिक की पुजारी हिकदन, से ले नम्है समाज सबसे कोहा रई और बअना रई नन्ते, पहले पहले। हे परम शक्ति, हे परम शक्ति, सत धर्मेस, सत धर्मेस, एम, एम, होरमाम, होरमाम, निंग्है, निंग्है, अंश, अंश, सबसे, सबसे, कोहा, कोहा, शक्तिशाली, शक्तिशाली, आत्मा, आत्मा, हिकदम। हे परम शक्ति, हे परम शक्ति, सत धर्मेस, सत धर्मेस, हम, हम, मैं, आपका, आपका, अंश, अंश, सर्वशक्तिमान, सर्वशक्तिमान, आत्मा हूँ, आत्मा हूँ। मुझे कोई डरा नहीं सकता, नहीं सकता, क्योंकि मैं परम शक्ति, परम शक्ति, सत धर्मेस, सत धर्मेस, चाला माँ का, चाला माँ का, सुपर पावर का, सुपर पावर का, मैं, मैं, अंश हूँ, अंश हूँ। मैं, मैं, डरने वाला, डरने वाला, नहीं हूँ, नहीं हूँ। अब मुझे, अब मुझे, किसी से, किसी से, डर नहीं, डर नहीं, डाइन से, डाइन से, बिसाही से, बिसाही से, ओझा से, ओझा से, मती से, मती से, तंत्र मंत्र से, तंत्र मंत्र से, कोई डर नहीं, नहीं, क्योंकि, क्योंकि जीवन, जीवन सत्य है, सत्य है। जिसने, जिसने जन्म लिया, जन्म लिया, उसको, उसको एक दिन मरना तो है ही है, इसलिए हम डरने वाले नहीं हैं। जय सरना, जय सरना। किसी से नहीं डरना, किसी से नहीं डरना। हे चाला अयो, निंग्है झंडा, शक्ति झंडा, एरा एरा रिझरदम, नीन इन्ना सुकरो उराँव गही एड़पा नू झंडा गही रूपे बरचकी, निंगन धन्यवाद बअदम। और हे चाला अयो, हे चाला अयो, हे चाला अयो, जो भी उराँव गही एड़पा नू सरना झंडा बरचा, अदिन हूँ एरर की, एरर की, दव ले, दव ले, लग्गा, लग्गा, लगी, लगी। ई पद्दा नू, ई पद्दा नू, दव लेखा, दव लेखा, निंग्है, निंग्है, सरना गही, सरना गही, ईर ननके, ननके। इसन बरचका, बरचका, होरमा, होरमा, ख़द्द खर्रा, खर्रा, बुजुर्ग, होरमर गही, होरमर गही, जिया नू, जिया नू, दव लेखा, दव लेखा, निंग्है, निंग्है, प्रेम, प्रेम, सजके, सजके। निंग्है, निंग्है, दव ले, दव ले, रस्ता नू, रस्ता नू, बरआ गे, बरआ गे, इन्ना, इन्ना, एम, एम, जुम्मुरका रअदम, रअदम। एमा गे, एमा गे, धन चिके, दौलत चिके, शांति चिके, प्रेम चिके। हे चाला अयो, हे चाला अयो, हे पुरखा, तुलसी तत्ता, नाले ता शक्ति, एम्है होरमर गही जिया नू, काया नू बरअय। शक्ति खुटा मुड़मंती एमा गे शक्ति चिअय। एमन पड़गनर, केबनर, ईर्ष्या द्वेष नन्नर, आरिन हूँ समझय, समझय। आरिन हूँ निंग्है दव ले रस्ता नू बरआ गे अन्ति बुद्धि चिअय। हे पुरखा, हे पचबाला, नीम एकातरा रअदर, अदिन गा बल्ला लगदम, पहें चाइरो कोंड़ती निमन याद नन्दम। एमा गे आशीर्वाद, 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 आशीर्वाद चिआ चाला आयो। शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति चिआ बरदम आयो। शांति चिआ बरदम आयो। शांति चिआ चाला आयो एमा। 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 लुक के थोड़ा सा है ना, तब पूरा शांति बरआ ओक्कर, निंग्है शरीर नू चाला आयो गही वास मनो कालो, आदि अंदर पवित्रता बरआ हरो, तो बहुत सारे इंसान दुनिया से हम और उल्टा सीधा बरआ वाला, होरमर गही जिया काया नू निंग्है और एंग्है भी आशीर्वाद कालो। आर नमा पाड़ना अम्बर चिओर, से ले नमा गे पाड़ना रई बढ़िया से कि एमा गे शांति चिआ आयो और एंग्है आस पास पड़ोसी, एंग्है परिवार ता होरमर गे दव लेखा शांति चिआ आयो, बार की नमा गे ये दिन दिन ये भजन नमा गे पाड़ना रई। जय सरना, जय चाला आयो। और भितरे के। शांति चिआ चाला आयो एमा। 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 जोर से पाड़ा, जितना ताकत रई होरमर पाड़ो तो निम्है भितरे जो रई, क्रोध रई, लालच रई, लोभ रई, ईर्षा रई, द्वेष रई, जो भितरे जिया नू कुक्की रई, शैतानी हरकत, आद उरखो कालो संग में। जितना ताकत रई, अन्ना भितरी आवाज उठना चाहिए। और बअना रई, शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ चाला आयो एमा। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ धरमेस। शांति चिआ पुरखा। शांति चिआ पुरखा। शांति चिआ पुरखा। शांति चिआ पुरखा। शांति, शांति चिआ, ताकि एमन नीकिम भी केबोर या पढ़बोर, आरिन भी दव लेखा कत्था गने समझा ओंगोम, व्यवहार गने समझा ओंगोम, विचार गने समझा ओंगोम, अन्ने शक्ति, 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 शक्ति चिअय और शैतान की शक्ति हार मनाय, हार मनाय, हार मनाय। धर्म की, सरना की, प्रकृति की शक्ति कोहा, कोहा मनाय। हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो। जय धर्मेस, जय धर्मेस, जय धर्मेस। अक्कु मुट्ठी जबर जोर से तनिक मियाँ नना और मुठा और शक्ति बरआ लगी चाला आयो गने महसूस नना। अन्ने निंगकर की समाइक बंद कर लेवा और महसूस नना कि सचमुच चाला आयो गही शक्ति एंग्है भितरे कोरआ लगी रई। आ से चलते एंग्है भितरे रई जो शैतान की हरकत रई, हाथ उठाए के जोर से मुट्ठी बांध के महसूस करा कि हे चाला आयो, धर्मेस कर हमार शक्ति हमार ऊपरे आवत हो। से चलते हमके कोई भी नासे डसे या कुछ भी उल्टा सीधा नहीं करे सकते ना। ऐसा हमके पूरा विश्वास होवा तो हमनी के चाला माय, हमनी के धर्मेस, हमनी के घर के प्रवेश होवा तो फिर हमनी के घर अंगना से लेकर, बाल बच्चा से लेकर, पति पत्नी से लेकर तमाम तरह के होवा तो सब शक्ति कर, शक्ति कर, शक्ति कर, शक्ति कर अधीन होइके हमनी के माय एगो हाथ के पकड़ हो और एगो धर्म बाबा हाथ के पकड़ हो। फिर हमने मस्ती में जीवन जियत हो, अच्छाई और बुराई में, सुख आवत हो अच्छी बात है, दुख आवत हो हमने सहन करते हुए लगातार कदम से कदम आगे बढ़ाते जात हो। ऐसे हमनी के शक्ति देने। जय सरना माँ, जय सरना माँ, जय सरना माँ, जय सरना माँ। तो सब धरती माँ के प्रणाम कर देवा।